ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓛꓳꓽ ꓑꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓐ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓹ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓤ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓶ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓹ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓧꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓴ ꓚꓵˍ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓡꓳꓹ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓚ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓚꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓡ ꓮ ꓐꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓚꓰ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓚꓰ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓬꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓦꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓪꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓜꓳꓽ ꓥ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓲ ꓮ-ꓑꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓓꓰ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓮ ꓓꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓚ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓴꓸ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓐꓲꓽ ꓮꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓫꓱꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓫꓱꓸ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓒꓴꓽ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓒꓯꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓱ ꓥ ꓠꓴ ꓫꓱ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓞꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓲˍ ꓟ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓒ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓑ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓱꓸ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓔꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯꓼ ꓪ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓬ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓲ-ꓠꓷ-ꓣꓷ-ꓫꓲ ꓐꓯ ꓟ DNA ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓱꓸ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓒꓴ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓒ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓦ ꓐꓽ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓦ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓔꓴ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓘꓶꓽ꓾ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓻ ꓙꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓘꓶꓽ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓘꓶꓽ꓾ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓟ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ꓿ ꓡꓯꓼ ꓔꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓯꓸ ꓟ ꓔꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓒꓳꓹ ꓥ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓞꓶꓽ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓜꓲꓼ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓐꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓔꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓠꓻ ꓬꓯꓼ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓬꓯꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓡ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓦ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓜꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓐ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 15 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓟꓴˍ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓘꓪ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓟꓴˍ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓟꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓔꓬ꓿ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓓꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓯ ꓛꓬꓼ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓻ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓸ ꓓꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓔꓳ 3 ꓔꓯ 28 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮꓽ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓬꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓥꓳꓽ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓑꓰꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓑꓰꓹ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓒꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵꓻ ꓚꓱꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓙꓱ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿